De' naweddingngi pahami makkeda iyako de' muissengngi bettuangenna sempajangnge, bettuangenna mubacae, aja lalo massempajang, manrasaki. Nasaba' mega ditu tau de' nassempajang. Tasuroi, makkeda gurutta Haji Maimun Zubair almarhum, iyako engka tau yang penting naissengngi bacana, suroni jamai. Nanti dari sekian banyak ketika dia lakukan, dia sujud, iyako de'pa napahami sebagai takzim penghambaan kepada Allah, tetap engka nalolongeng. Iyanatu nakkeda gurutta Profesor Doktor Quraish Shihab, orang yang khusyuk itu bermacam-macam. Engka tau khusyuk nasaba' lao mi pigau' iyaga parentana Puang Allah Ta'ala, mitau mittama ranaka. Mamo sempajang, icallai matu. De' nanikmati sempajanna, pokoknya yang penting ujaga aja nacallaka Puang Allah Ta'ala. Itu termasuk orang yang khusyuk. Engka to tau lao melaksanakan sholat, magai, nasaba' engka nacinnai. Nah, massempajang sunna duha, apa' melo ko sogi. Motoi mattahajju, apa' engka dipegawai bangnge tu lissinga. Ya, ada orang seperti itu. Nasaba' magai, memang dalam penjelasan ulama hikmah, ada orang yang ditarik secara paksa untuk melakukan ibadah supaya dia dekat dengan Allah. Mega memang, Pak, engka tau iya mana nassempajang tahajud, macanri mani lakkainna. Iya. Iya, wettunna de' gaga masalah, monro mitu di manonton micawa-micawa, manonton sinetron. Sisenna macanri lakkainna, moto' tengah benni, "Subhanallah, subhanallah." Oh, nabaca mana paddoangengngi. Sebenarnya itu bukan musibah, tapi itu nikmat. Cuma memang sampainya dalam bentuk yang menyakitkan. Tapi nalai deceng napole iyaro nasaba' magai, kita tidak akan sujud di tengah malam dekat dengan Allah ketika tidak datang hal itu. Iyanatu nakkeda gurutta, jangan melihat yang datang sebagai musibah ketika engkau tidak melihat akhirnya. Tapi mega to tu tau nasubuna lima dalle Puang Allah Ta'ala, iya lai oto makanja, padahal naliweng masigie, de' nalao massempajang. Tuli monro mani bawang murusu-murusu otona. Ah, makanya orang ini sebenarnya tidak mendapatkan nikmat, tapi justru dia mendapatkan istidraj. Pemberian Allah yang menyebabkan dia semakin jauh, pede' mabelai pole ko Puang Allah Ta'ala. Makanya upasengngi, pancaji iye sempajangnge we sebagai jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko engka masalah tahadapi, sempajang tonroi mala solusi. Pekeyaseng, engka yaseng sholat sunat istikharah. Ada namanya sholat sunat hajat. Engka yaseng sempajang sunat toba. Makanya sholat itu banyak macamnya. Bahkan de' tigaga sempajang sunnah. Apalagi engka dua rakaat sempajang sunnah yang sangat istimewa. Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Dua rakaat sempajang sunnah subuh, masero lettu' naiya lino lolo lise'. Engka to haddese' makkeda, "Rakaatani qablal fajar," sehingga engka pahami makkeda, dua rakaat sempajang sunnah sebelum masuk waktu subuh. Itu ampai dua rupa pendapat. Saya buka kitabnya Imamul Ghazali, narampe makkeda, nigi-nigi tau massempajang sunnah subuh, nabacai Alam Nasyrah pada rakaat pertama sesudah Fatihah, kemudian Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua sesudah Fatihah, maka orang itu tidak akan pernah, istilahnya, tidak akan pernah dirusak oleh musuhnya. Jadi, ko engka pabbalu, engka tau serengngi ati, engka pejabat, engka tau serengngi ati, bettuanna ada orang yang iri, namelo solangiki, maka lakukan ini. Makkeda Imamul Ghazali, siapa yang membaca surah ini pada dua rakaat sholat sunat sebelum subuh, artinya sesudah azan subuh. Jadi, Alam Nasyrah pada rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua. Aga barakana? Ternyata musuh-musuhnya tidak akan pernah menyakiti dia. Narekko engka tau melo pasolangi, maka itu tidak akan pernah berhasil. Itulah yang disampaikan oleh Imamul Ghazali. Iyako pabbalu engka peddirengngi ati atau engka pejabat, kemudian banyak yang iri, banyak yang ingin merusak kita, maka amalkan ini. Iya, mammoro panguppu tabaca narekko massempajang sunna subuki, insya Allah terlepas dari perbuatan jahat musuh-musuh kita. Narekko engka tau melo masolangiki, iya, ko de' tulle pake okoro, engka paddoangeng. Saya sering ajarkan itu. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Makkeda gurutta, zikir ini bisa menghancurkan sesuatu yang bisa merusak kita. Barakatnya. Racun lagi tidak akan menjadi racun, teddengngi racunna. Narekko iyatu naamalka tau, dia baca sebelum dia minum. Narekko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Tapi iyako de' napabbarakkai, apalagi ko meloki coba-cobai, lao mala baigong, langsung tabaca iyaro, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul Nappa tinung, insya Allah engkai pu imang massempajangngi ko bajai. Kenapa? Karena bukan untuk itu tujuannya. Tapi narekko meloki minum, naibaca iyaro, maka ketika kita tidak tahu, insya Allah, maka itu akan dihilangkan semua yang bisa berbahaya. Iya ko engka aga-aga melo napasolangekki tauwe, na iya tu iamalkan, maka insya Allah dengan izin Allah itu tidak akan terjadi. Iya tu ampai tau panritata nasuroki baca wekkatellu ko mangaribi, wekkatellu ko subuh. Kita baca suratul Fatihah satu kali, Al-Ikhlas tiga kali, Al-Falaq, An-Nas, kemudian ayat kursi, kemudian baca itu, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Namo iya itu pannennungeng, insya Allah mabbarakka loppo. Magai namo abalae nalegga to Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na. Kalimat yang sangat singkat tapi sangat istimewa narekko berbicara manfaat itu. Jadi aja takkada nasaba sikkiri maponco, maponco mimiro lampe makanja de. Bahkan sayyidul istighfar adalah kalimat yang sangat pendek tapi najamingi Puang Allah Ta'ala. Rasulullah mengatakan, nigi-nigi bacai ciceng ko wenni, namate iya tu wenni, ijamingi sa suruga. Nigi-nigi bacai ko esso, natakko mate iya tu essoe, maka dia dijamin ahli surga. Iyatu ampai Pak Bu, iyaro jancita muttama suruga, namo anu maponco'mi, narekko napuji laddai Puang Allah Ta'ala, maka pasti kita akan mendapatkan itu. Tapi de nakkeda Nabitta, langsung tama suruga, makkedani, ipatama suruga. Iyako mega masalah, mette igalundu. Makanya pahala itu kan sebenarnya tidak banyak. Ya, ku idi meni melo makkasiwiang dena namaega. Saya tadi dibisiki oleh Bapak anggota DPRD, makkeda idi manrasa ki di stasi tongeng anggota dewangnge. Apa sininna kegiatanna harus diupload untuk pertanggungjawaban. Makkedaka kuncinna pole kumi laleng. Pole kumi laleng. Iya, na makanja'mo akkatta ini betul-betul ikhlas sebagai laporan pertanggungjawaban di dunia, itu tidak masalah. Apa namo de niupload, wedding to ria. Aja takkada ko nampak itu adalah ria, yang tidak nampak itu tidak ria, tidak. De nakko, pole kui keikhlasanna hatie berangkat. Makanya itu ampai Pak Bu. Kenapa Imam Nawawi meletakkan dalam hadis Arba'in Imam Nawawi, hadis pertama adalah dalam hadis Arba'in adalah tentang niat. Magi na iyaro, nasaba iya metto ro pokok. Tidak ada yang bisa menilai seseorang kecuali hanya Allah. Magai, nasaba okku ri atie, iyanaro sitembus sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi dena wedding inilai padatta rupa tau makkada makkui kapang iya makkui tidak. Itu kapammi. Tapi intinya hanya Allah dan manusia itu sendiri. Magi, Pak, engka tau massempajang sunna ko ri dua rakang, pada gerakanna. Engka to ko ri monri massempajang sunna dua rakang, juga bacaannya sama, gerakannya sama, waktunya sama. Engka to tau ko yolo massempajang sunna dua rakang, pada-pada bacana, pada-pada gerakanna. Tapi niatna, iya okko ero na massempajang sunna toba, yang di belakang sholat sunna udu, yang di sini sholat sunna tahiyatul masjid. Beda dia dapatkan hanya karena niat. Pada-pada sempajang, pada-pada dua rakang, bacaannya sama, tempatnya sama, tapi karena niatnya berbeda, sehingga dia dapatkan pahala yang berbeda. Iyanatu ampai bahaya tu niat, Pak Bu. Magai, nasaba kadangkala kita menilai orang gara-gara de dipahami. Makkada tau melo yacu. Nah, paham kaji tu, Pak, aga-aga masalah. Kega yang diwariskan oleh iblis. Binatang itu hanya syahwat, nafsu, dengan tidak pakai akal. Tapi yang diwariskan iblis adalah iri dan dengki. Jadi sifat binatang itu hanya syahwat. Hilang akal. Tapi iya ko iblis yang dia turunkan itu adalah iri sibawa dengki. Jadi ya engka tau iri, Pak, sifatna ibelisie. Iya tona tu makerre'i makkokkoe. Boleh iri dalam kebaikan, weddissa. Iri yang baik, kega yaseng makkeda we masa nakalaka yanu, massumbang yanu maega nasumbangeng, engka iya sikomi wassumbangeng, weddingngi iri. Tapi narekko masalah-masalah lain itu bahaya. Kadangkala de' disadari ero, muncul itu. Jadi itu ampai narampe Nabitta, de' natama suruga tau engkae sifat kesombongan di dalam hatinya walaupun sebesar biji sawi. Magai tau engkae kesombongan itu sebenarnya sifat iblis. Sifat na iblis. Tania bangsa naku, itu yang bahaya. Tania bangsa naku napakkoro, tidak. Sama dengan kita penceramah. Terus kami makkada ustaz iya makanja, tidak. Kita yang penceramah ini tidak mungkin baik seperti ini seandainya tidak ada jamaah. Engka ga gunana ustaz ko de gaga tau marengkalinga. De gaga. Tidak ada gunanya, magai. Nasaba boleh jadi kita hanya tinggal, de' gaga dakwah isampaikan, narekko de' gaga jamaah melo mangkalingai. Maka kebaikannya ustaz itu sebenarnya ada karena ada jamaah yang mau mendengar. Makkotoro jamaahe, aja takkada, oh mungkin saya lebih, tidak. Karena kenapa? Karena gara-gara idi nassabari kita bisa melakukan kebaikan, maka jangan bangga dengan kebaikan yang kita lakukan. Nasaba magai, karena kebaikan itu tergantung juga kepada orang lain. Aja takkada gara-gara iya, tidak. Apa mega tu tau nasa iya mitu, gitu bahaya lah. Iya ni. Magi lain tu nakkada guru, tena engka tau mabbicara, nappai 5 menit na siratu na iya na. Ai, tau melo ya cemeti. Kende ro masigi, "Aduh, iya aku tu, iya tu panitia, iya tu mitu mami, iya tu masering aku tu, iya mitu mulite dia tu dia itu ternyata iya, iya mitu mami, iya mitu masering mampengaji tu mitu bang, iya tu mitu mulite, iya mitu tu." Nappai 5 menit mabbicara na siratu na iya na makari guru tau melo na iya cemeti. Makanya, dalam kehidupan penting usampaikangi, hakikat Isra dan Mi'raj sebenarnya adalah perjalanan secara lahiriah. Sitongenna iyaro idi Nabitta, wettunna melo ipammeraja, kan dibelah dadanya. Aganna ipaccingi atinna. Makkeda gurutta, dia tidak dibersihkan, cuma ditambah hikmah karena Nabi itu sudah bersih. Ipatamaini hikmah. Jaji aja takkeda dega dosaku, aja no istighfar, tidak. Sebelum sholat mestinya kita bertaubat kepada Allah. Massikkiriki, makanya jenne secara lahiriah, iyaro jenne isi dengan doa. Apa mega to tu tau makkeda bid'ah. Makkokkoe tu tama di Sengkang. Wajo sekarang ini sudah mulai dimasuki paham-paham yang semua melepaskan paham-paham yang telah diajarkan oleh Gurutta Sa'ada. Itu mulai sudah dicabut. Tamani ko Sengkang. Karena Sidrap sudah bergerilya selama hampir 3 tahun, 4 tahun, menjelang 5 tahun masuk Sidrap. Sekarang Wajo menjadi sasaran dengan Bone. Saya tahu karena saya di NU. Munculnya paham-paham yang mengatakan bahwa kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Jangan pakai ulama, pakai saja hadis. Langsung ada hadisnya, mana dalilnya? Tapi dia pakai pendapatnya ulamanya. Na teani pakei pendapatna to panritata, tapi dia pakai pendapat ulamanya. Si Utsaimin, si Ibnu Taimiyah. Padahal dia tidak mau pakai Syafi'i, tidak mau bermazhab. Aja na mangkalinga Gurutta Sa'ada, pesanna Gurutta Sa'ada. De, rewe' ni lokko Nabitta, Nabitta na bawang. Itu yang muncul sekarang. Dan hati-hati, di Kabupaten Wajo ini sudah masuk. Dan itu akan besar cepat. Saba magai, gerakannya masif. Makanya pertahankan. Mammeraja bid'ah. Maulid bid'ah. Mabbaca doang bid'ah. Mattasabbe sudah sholat bid'ah. Zikir sesudah sholat bid'ah. Doa bersama tidak ada dalil. Talqin mayat tidak ada. Tidak boleh. Siram kuburan tidak boleh. Semua bid'ah. Dan pelaku bid'ah masuk neraka. Tidak diampuni. Iya ko maccarama na ustaz, tania ustazna maccarama, pasti lari made. Kenapa? Dia sudah doktrin. Iya ko tania ustazmu menre maccarama, iya ko monro ko ciddi na pahala mulolong, iya ko made ko dua pahala mulolong. Itu dia sudah doktrin. Makanya dia tidak mau tinggal kalau bukan ustaznya yang ceramah. Itu sudah muncul dan Wajo ini menjadi sasaran utama dan saya tahu itu gerakannya. Jadi makanya kupasangi benteng di Wajo ini masih ada As'adiyah. Maka jangan sampai ini lepas. Harus berdiri dan bergerak untuk menyebarluaskan paham Ahlussunnah wal Jamaah. Nasaba magai, iya naiya digerogoti kemudian hilang, Pak. Nasaba magai, salah-salah memang tuje. Dia tidak kembali ke dasar hukum kita. Dia tidak pakai haram, wajib, makruh, mubah, sunnah. Dia tidak pakai itu. Yang dia pakai sunnah, bid'ah. Dua mi. Kalau bukan sunnah berarti bid'ah. Ini lo kuncinya. Doa bersama, oh bid'ah. Makkomiro. Jadi yakko makkedani bid'ah kan cappakna neraka toh? Neraka. Ujungnya pasti neraka. Kalau bid'ah, kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Setiap yang sesat masuk neraka. Iya ko makkedai makruh, berarti dena to madosa, rugi mi. Iya, kan begitu. Cuma tidak bagus. Tapi iya ko makkedai bid'ah, pasti ujungnya neraka. Inilah yang banyak digembor-gemborkan. Sininna amalange perempuan juga lebih afdal kalau sholat di rumahnya, tidak usah ke masjid. Iya, ndak usah ke masjid. Sholat di rumah saja. Aja nana lo masigi. Jadi dia dan apa labai makkunraie lebih afdal ni nasang. Bahkan ada pernah saya dengarkan langsung dia mengatakan, wanita kalau di rumahnya sholat itu yang dia wajib. Kalau di masjid itu tidak sah. Bayangkan. De nassa-nassa narekko ki masigi massempajang makkunraie, harus sholat di rumahnya. Tidak boleh keluar. Ternyata Pak, Bu, narekko melo ikaji, nattiangngi lao massempajang masigi, makkunraie ko masigie, tapi nasuro moi lao mappasa bainena. Iya, lao mati mappagguru. Perbuatan dunia seperti itu dibolehkan keluar, tapi kenapa perbuatan ibadah itu tidak boleh? Ini yang jadi masalah. Makanya rancu ni metto. Ya, makanya saya, kami gurutta ale deceng, ke beliau hadir di tengah-tengah kita, beliau akan memberikan bimbingan terus. Makanya hati-hati juga, karena TV-nya itu banyak. Iya, engka pesantren nabangun, pasti langsung jadi, Pak. Dena bertahap makkada engka jolo tiang, tidak. Itu langsung jadi dan tidak akan pernah terhambat. Kenapa? Karena ada yang mendanai mereka. Iya, perlu ki hati-hati. Makanya NU di Sidrap saya yang pasang badan. Alhamdulillah, ada satu ulama dari Kabupaten Wajo juga, ini alumni Asadiyah, orang terbaik di Asadiyah juga masuk ke Sidrap. Itulah yang membantu kami gerakan di Sidrap, alena gurutta Doktor Kiai Muda Abdul Malik Tiba. Beliau juga luar biasa, karena kenapa? Bergabung di Nahdlatul Ulama sebagai suriah, dan itulah yang kami selalu sering bertukar pikiran bagaimana membentengi ajaran-ajaran ini tetap, Ahlus Sunnah wal Jamaah tetap jalan. Jadi makkomi tu, Pak. Iyaro idi tomatoatta riolo, ulama kita tidak menghilangkan tradisi. De napatadding budaya. Tapi ini semua mengharamkan tradisi. Pokoknya de gaga yaseng. Itu ampang ke yaseng Islamisasi adat. Ipasellengi adat. Iya ku iyaro de gaga. Semua tradisi haram, musyrik. Selesai. Salat kembali kepada Al-Quran dan hadis. Itu saja kuncinya. Jadi selalu meneriakkan Al-Quran dan hadis. Nolini te sipulu nappa lao pangaji. Kumpul dia mengaji. Tapi apa yang diajarkan? Mengaji 5 menit, kemudian dicuci otaknya tentang bid'ah sebanyak 1 jam. Sehingga ko pole mengaji, dena kaida baca nappangewangi. Aga pale bid'ah. Bagaimana engka je tau lao mangaji magguru korang, bid'ah mi nabahas ko rewe. Berarti dena lao mangaji hanya sebagai modus, maka dia mengajarkan Al-Quran, padahal sebenarnya dia sudah mencuci otaknya. Dan banyak ibu-ibu majelis taklim yang terpengaruh dengan itu. Dan itu bahaya. Iyanaro nasabari, Pak, NU berdiri gara-gara itu sitongenna. Dan sampai hari ini menjadi tantangan besar untuk kita. Tapi untung di Asadiyah ini masih banyak ulama-ulama kita, aja natamabela mala tangnga. Sebenarnya, saya berat masuk ceramah di Sengkang. Kenapa? Karena ulama-ulama kita banyak di Sengkang ini tempat kita bisa menimba ilmu yang berkah. Memang mereka banyak tidak keluar karena dia sibuk mengurusi santri. Tapi kadangkala juga makkotero jamaah, tuli meloto tu liang. Mega nasu palekko ko Sengkang, lao topa tu Sidrap manre nasu palekko. Padahal pada-pada mi pabbumbunna. Ya toh? Begitu juga sebenarnya dakwah. Kadangkala lebih malisai gurutta, tapi melo sileang doccili masalah toje iyaro. Makanya saya mengenalkan, tidak masalah, tapi jangan tinggalkan ulama kita. Kita penceramah yang dari luar itu sebenarnya berat, matanaki narekko to melo tama Sengkang, ituppu bulue ko to melo tama Sengkang. Kenapa? Di sini gudangnya ulama, dan doanya ulama kita sangat mustajab di sini. Makanya saya harapkan, upasangi, jangan tinggalkan tradisi Ahlus Sunnah wal Jamaah yang diajarkan oleh Gurutta Sa'ada tetap dilanggengkan. Itu penting. Benteng-benteng ulama kita masih banyak di Wajo ini. Saya banyak mengagumi ulama-ulama kita di Wajo. Gurutta yang besar yang ada di Jakarta itu rata-rata alumni dari Asadiyah. Makanya mabarakka loppo ya. Kanyempai makkadaka, Pak Bu, ulama yang ada di Kabupaten Wajo ini, insya Allah tidak akan habis karena dia selalu memproduksi ulama. Banyak generasi-generasi penerus. Cuma iya makkokkoe memang, Pak, tantangan yang terbesar adalah penerus game. Magai mega ni anakta massikola pesantren tapi maggame to. Maega. Pura makkapala, selesai hafalanna langsung mala HP na main game. Itu yang jadi masalah. Taddengi barakka'na hafalang. Yang paling bahaya, mega anakta okki laleng kamara'e naboto, denissengi tomatoanna. Game itu kebanyakan judi. Taparessani gare. Ko engkana ko tu makkada, "Oh, seko poin, seko poin, seko poin." Dia bisa jual poin, itu sebenarnya sudah judi. Tapi mega ustaz de napahang, nasaba magai ustaz de naccule game. Iya, dia ustaz tidak lari masuk ke situ. Mestinya ustaz milenial itu ada yang tahu semua program-program yang dimasukkan Yahudi ini untuk mencuci otak anak kita, itu harus ditahu. Ini penting. Jangan sampai makkeda, "Oh, makanja ni anakku tenang-tenang," padahal boto yo kilaleng kamara'na. Iya biasa pa botoe, Pak Bu, irita, tetto boto. Iya makkokkoe, makkalicubu kilaleng kamara'na boto. Jadi boleh jadi suami kita, anak-anak kita main judi, kita tidak tahu. Yang paling parah narekko ustaz maccio to pemaggene. Wah, itu bahaya. Kamai lino. Kemudian saya wasiatkan, makkedaka onna sempajangnge pakkakasa untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, degaga ala wedding ipake langsung tembus kepada Allah kecuali sholat. Magai? Nasaba degaga tau massempajang narekko de namapaccing. Degaga tau. Makanya orang sudah berwudu sebelum dia melaksanakan sholat. Tidak sah sholatnya kalau dia tidak berwudu. Doa itu boleh jadi tidak berwudu orang. De namarigaga de to majjenne, tapi kalau sholat mesti. Inatu ampai passempajangi adalah ibadah khusus yang dilakukan di hadapan Allah. Aja lalo tamelo carai makkeda, "Ah, namo de." Atau engka tau makkeda, "Iya sempajangnge hakikinna makkuami, namo de dijama." Itu jadi masalah. Selama tateppe ri nabitta, aja lalo na de tassempajang. Apa iyatu de tassempajang, berarti de na tateppe ri nabitta. Kenapa? Karena orang yang tidak sholat sudah tidak meyakini bahwa Rasulullah sebagai rasul utusan Allah. Nasaba iya memettotu iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala. Iyaro umma-umma maddioloe, Pak, Bu, makanja sa. Nabi Musa makanja umma'na, maega malampe umuru'na, tapi umma'na Nabitta lebih istimewa. Magai? Maponco umuru'na, tapi pahalanya besar. Ya, metto tu nilo Nabitta, aja na malampe umuru'na umma'ku, Puang, magai metta ladde matu madosa ko madosa. Bayangkangngi, Pak, antara 60, 70 tahun. Iya ko umuru'na umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung. Iya ko engka tau tuo, Pak, 1000 taung, aruai ratuna taung boto ko paboto. Iya, 800 tahun main judi. Engka ga umma'na Nabitta boto 100 taung? Degaga. Tidak ada. Makanya, magai, iya ko maponco umuru'na, de nametta iparessa. Ndak lama dihisab. Ndak lama proses pengadilannya. Kemudian dilipatgandakan pahalanya. Namo de najamai, narekko alena purani naniakang, pasti lolonganni appalang. Itu kanja'na. Itu ampai tuli manniaki madeceng matteru. Mudah-mudahan niat kita ko dena tasempa jamai, iyanatu nilodong atau mate epo, tapassukkureng amala'na, iya de nasukku. Nasaba mega tu pahala de nasukku. Termasuk tau lo mabbejama, Pak, engka tau de namelo massempajang. Lo bisa pa ibu imang, memoli lo mabbaca doang, tapi materi bainena koko masigi, matterru mi lo masigi, kebetulan ittama wettue, na massempajang ibu imang, nasiladda tajangi, berarti tamatui massempajang. Sitongenna itu tedena melo massempajang, memi lo molli ibu imang mabbaca doang, tapi tami wettue jadi tamatui massempajang, termasuk ibadah yang tidak sempurna sebab de metto nakkattai, maka itu yang kita minta supaya Allah sempurnakan. Itu ampai de tu na yamanna ibadah sukku, Pak. Puraki massumbang, kadangkala ikhlas ki wettutta massumbang, tapi maddimonri matu najari nyawata iyaro tae pura ibantu, biasaki makkeda, "Eh, toga tau de nisseng matterima kasih, iya muaro biasa na madeceng maki nangka iya nasolangi mako japa ga." Kadang-kadang begitu. Tapi ketahuilah bahwa kadang kebaikan akhirnya akan diuji oleh Allah. Iyanatu ampai, Pak, Bu, tetap istiqamah. Usahakan aja takkeda anukku, de. Jadi engka pesanna gurutta, saya pakai sampai hari ini. Makkeda iyako massumbakko aja muniakangi makkeda anukku memetto bereng, aja. Niakangi akkeda bawanni, eh, titipanna mi Puang Allah Ta'ala upalettukeng. Coba deh. Harta itu titipan. Iyako massumbaki takkeda iya malengngi, ah, nonri memangngi kebanggaan. Oh, iya miatu. Tapi iyako iyaro tassidakkangngi makkedani titipanna mi Puang Allah Ta'ala upalettu. Tennia metu iya punna. Iya mi naleng amanah Puang Allah Ta'ala untuk palettu, madosa ko de upalettui, maka tidak bangga. Magai? Makkeda selesaini amanaku ko. Itu selesai. Iyopo ko makkeda, iya nassabari, itu bahaya. Nah, iyanatu na maderri makkeda, maciga to iya. Iya mo tu de nassikola kine tennia iya. Iyana tau makke tu, Pak, maderri tak dengan appalanna. Tapi narekko nasarahkan makkeda de, amanahna mi Puang Allah Ta'ala upalettu. Allah memberikan kepadaku sebagai amanah, saya akan lanjutkan. Begitulah sebenarnya tugasnya anggota dewan. Itu yang dari manusia, orang itulah yang dia sampaikan kepada manusia. Magai pahalana matanre? Nasaba magai, selain membantu sesama, dia juga sudah menjalankan tugas yang telah ditunjukkan oleh Allah sebagai khalifah di muka bumi. Makanya mudah-mudahan idi manengnge engkai hadere, nacenningengngi atitta Puang Allah Ta'ala. Penutup, upasengi. Ini wasiat saya. Aja lalo, idi na tau rogi la. Narekko engka laleng nabukkarengngi tauwe untuk makkibua deceng, na degaga deceng ipigau. Macilaka ladde ki. Termasuk ini pembangunan, macilakai narekko bukkai mako panitia na degaga andilta. Namo 5000 mi rupiah, namo 10 mi sebbu, yang penting engka. Apa makanja gitu tolo tuli massumbangi wenni-wenni, massumbangi subuh-subuh. Alaki kotak amal, tataro ko bolata, sedekah subuh. Iyana subuh si alessi 5000, iyana subuh si alessi 5000, lebih makanja iyatu daripada 100 satu surat. Cicak. 100.000 satu bulan. Magai? Iya ko subuh-subuh ki massumbang, tuli nillau dongengi malaika subuh-subuh. Tapi iya ko ciceng mi siuleng, iya to mi tu ciceng nillau dongengi malaika. Makanya kata tau biasa makkeda, donatur tetap. Wah, nawaja satu kali satu tahun. Makkeda siaga, 100.000 siuleng, berarti 1.200.000. Langsung nawaja. Tau rogi. Magai, selain bisa berkahnya setiap bulan didoakan oleh malaikat, ulang-ulang tawaja. Mega tu naseng aga na ko mate, tanyana urusatta ko mate. Tanyana urusatta. Kenapa dikasih begitu setiap bulan? Supaya setiap bulan kita melakukan kebaikan, mancaji paddoangeng tu ya tu, makanya malaikat, "Hei, puta sagena yang idalli na, he. Engkaro melo sinadapi wattunna makkamaja." Begitu. Supaya malampe sungatta, magai orang yang seperti itu dipanjangkan umurnya. Idi panitia, ilodongi, Puang, tapaleng addisinga Puang kasi, tapalampe umurku e, aja tali taro-tarota narekko de najaji masigi e. Itu, ya ko jaji masigi mati, mati toni, alhamdulillah. Tapi jako jaji ni, lakukan terus pembangunan. Magai, nasaba barakka'na luar biasa, Pak, Bu. De to tu gaga narekko decengi pammulai diberikan kemudahan. Kemudian saya minta, makanja ko tapakkinrengi masigi. Pakkinrengi. Ya nangka mo tau melo pinrengengi bahan bangunan, taru makkinreng. Biar tidak ada saldo pembangunannya. Paki mabbangun matteru. Ko makkedai, "Minus ni Ustaz," iyanatu makanja. Apa namo 2.000 minus sumbangan te, ko minus ni saldo e, berarti iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala ko lino, maka Allah yang akan membayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Yaitu ampai babu, makanja tu ko masigi ibangun nakkinreng, makanja. Iya nangka panitia pakkinrengi masigi, iyanatu panitia berhasil. Tapi iya ko monro 300 juta, 400 juta, nappa bangga, iyanatu panitia ipeppe matu ulunna. Magai, nasaba de na bertambah pahalana teh. Pak, iya ko monro ko bangi de na bertambah, hanya 10 kali lipat tidak akan berubah. Tapi iya naddekke ko masigi, nappai bertambah. Makanya, iya ko makkinrengi, iwajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba magi, namo 2.000 minus sumbangan te, orang itu akan membayarkan utang-utang Allah. Iyanatu barakka. Makanya saya titip pesan untuk panitia pembangunan, usahakan ni masigi e nakkinreng. Pokokna, yang penting kami lo pinrengi. Ya ko kamu main pinrengi, bangun ni matteru sampai jadi. Magi, insya Allah. Engka dalle'na, illau doangngi lao ri Puang Allah Ta'ala. Di sinilah jalan untuk kita bisa meraih keberkahan kepada Allah. Saya kira iya naupangoloangi mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, nasaba iyatu sitongenna passidakkae letenna tu dalle'e. Iya ko de' nassidakkatae, namo engka dalle'ta ko Lauhul Mahfuz, de' to tu nipano narekko de' takkibbuarengngi laleng. Apa iyatu oto tangki, Pak, oto pallura bensingnge, 5.000 litere, 50.000 litere bensin nalurang, tapi magi na maderri cappura bensin ko Pertamina. Laowi Pertamina mallise bensin, padahal engka bensin nalurang 50.000 litere. Magi ko cappui tangkina na de' na nala iyaro, nasaba de' gaga laleng pole ko ro tangki loppoe tama ko tangkina otoe. Makko mati tu passidakkae. Namo magi eganna dalle'ta ko Lauhul Mahfuz, ko de' takkibbuarengngi laleng, de' tu napanoi Puang Allah Ta'ala dalle'e. Makkuitu akkalibarakanna, jaji takkibbuarengngi laleng jolo, nappai passolo dalle'e. Pa makkedai, alengnga cibi, waleko 10. Iya ko de' tabberengngi, tuli monro ko tappangala. Makanya, iya nengka tau masekke, makkunru to dalle'na. Tapi iya nassidakka, ilomoi iya dalle'na. Makkuitu sitongenna konsepna yasengnge passidakka. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.